मार सारे भारतेर 14.5 कोटी गोर भाईन जय सेवालाल, जय सेवालाल। पलकेर वात मलके केते हुये। आज हम काय केरे छा भागतो, जो समाज समाजे वास्ते रच, जो संत महाराज लोक समाजे वास्ते रच, वो महाराज लोकुन आपण महाराज लोक के सका छा। काल काल तम सांभळे, जो एक गौडा जातीरो एक स्वामीजी कच की डीके शिवकुमार काय बार मुख्यमंत्री बणाणो करके ना, आजेक एक स्वामी छ की लिंगायतेरो, ऊ काय बार एमबी पाटील मुख्यमंत्री बणाणो करके ना, ये समाजेवाळ लोक कतरा एकता छ, समाजेर काय बार कतरा एकता दकाळरे छ। ऊज आपणो समाज, ऊज आपणो समाजेर जो संत मंत लोक, आपण समाजेर वीर वराळू लोक, आज आपण समाजेर जो एक व्यक्ती वेतो एमपी, जो पूर्वेती पश्चिम, उत्तरेती दक्षिण, गोरमाटीन एक करेवाळो, जो समाजेन काय बार वगट करेवाळो, जो पार्लिमेंटेन सेवालाल महाराज बेसेवाळो तो, पण वोन थोडसेती वोटेती भराना के ईज आपण जो लोक, उंदर मन नाम कोनी, फिर भी जो आपण संत मंत लोक अथवा काय बार संत मंत लोक मन की देवेते तो काय बार पहिलार मुतेरो छाटो कोनी मारते, फिर भी काय बार मुतेरो पहिला छाटो मार दिने। जनाज काय बार जो दूदेमाई काय बार नूण घाल दिने, दूध फुटगो। फिर भी काय बार आपण समाज वगट वेन काय कम से कम 6,25,000 वोट लिदो तो, फिर थोडा बहुत वोटेती पडगो। फिर भी काय बार समाजे एकता काय बार आपण रेणू लागोच, ऊज मार प्रार्थना छ। काई मार भूल चुक वे तो गोळी वाकडी फाटी खोळे मार माफी करणो। का कतो हम समाजे वास्ते राबा छा। देख अत दकाळू छू म ई किशन भाऊ राठोड छ, एक समाजेर महादयाळू मनक्या। गोर धर्मे वास्ते असो समाजेरो काम करो जको, गोर धर्म स्थापना करणो, गोर समाजेन एकता करणो, गोर समाजेर वगट करणो, गोर समाजेरो झंडा झुलाणो, असो काम करो जको ईज किशन भाऊ राठोड। ओर बदले हम काई का छा की कुण गोर समाजे वास्ते आचो काम करच, वोनून मत भूलो, गोर समाजेन आंग लाते रो, ऊज मार प्रार्थना छ। अब आंग काय बार महाराष्ट्र चुनावणी आरी छ, वत काय बार गोर समाजेर एमएलए बणे तो दया करन गोर समाजे वाली तीज गोर समाजेनज जो एमएलए बणाव, ऊज मार प्रार्थना छ। ई का केरो छू कतो काय बार आपण गोर समाजेर वक्तेदारे लोक वकणू नकर प्रार्थना मांगू छू। आज जो अत म दकाळरो छू, ई मतीमूड साहब छ, कलबुरगी ग्रामीण क्षेत्रेरो, हनुज अत सुनील चव्हाण छ, ई मतीमूड सोबत एक मनक्या बेटो छ, वत आरएमसी राजू भिया, हनुज जो विनोद पाटील, हनु हात आंग करो जको आपणो जो छ वाल्मीकि राठोड, असे वीर वराळ लोक आपण समाज एकता वास्ते काय बार आंग चालत छ, एकता करते रच। जो ये लोक काय बार उमेश जाधव भिया वास्ते खन राबे छ, फिर भी काय बार थोडा बहुत काय बार वोटेम पडगो उमेश जाधव भिया, फिर भी काई फरक छेनी। समाज एकता वेणू लागोच, समाज एकताती आंग जाणू लागोच, ऊज हमार प्रार्थना छ। देख अत जो मतीमूड, आरएमसी राजू कतरा हासते हासते एकीने मुंडो देखरे छ। मन हमेन कती मळे तो काय बार आपण आरएमसी राजू भिया, सुनील चव्हाण भिया, हनुज काय बार आपण जो वाल्मिक नायक भिया, हनुज जो विनोद पटल्या, असे महान धाराळ लोक मन मळत तो काय बार आचे दान धर्म करते रच, उनून कोटी कोटी प्रणाम करा छा। का कतो कनाई मनक्यार जो मनक्यार अर्था कर तो काय बार घणो आचो वच। हमेन काय बार मुख्यवागी हम करा जो काम, आज जो हम मरगे तोई काय बार इतिहास जो काम करा छा। का कतो लारे जमानेम हनु फोटो काढेरो, वीडियो काढेरो अथवा असो पब्लिक करेवाळो कोई कोनी वेते, फिर भी हम पब्लिक कररे छा, हमार बाल बच्चा छोडन। हम करे जो काम तमेन आचो लागो तो दया करन काय बार लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो। ये भाईर नाम छ भीमू एस राठोड करके न, भीमू एस राठोड करके इंडी तालुका माई रच, घणो आचो एक काम करच, घणो आचो समाज सेवक छ, समाजेरो महा कळकळी व्यक्ती छ, जो कांग्रेसेम मोटो लीडर छ, और काय बार काय कच जको जो वच, असो एक महा लीडर कतो ई भीमू एस राठोड छ। अब म वोर बगे जास्ती कोनी, फिर भी अब अत दकाळरो छू म, जो जीएसटी कमिश्नर छ जको असिस्टेंट कमिश्नर छ शांत कुमार राठोड। ई शांत कुमार राठोड एक नानक्या से गामेम जन्मल छ तांडे माई, इकलूर तांडे माई। आज काय बार एक बीदर जिल्ला माई कमिश्नर वेन काम कररो छ, वोन भी हम कोटी कोटी प्रणाम करा छा। का कतो कनाई मनक्या काय बार आचो सोचणो, आचो देखणो, आचो देखन आंग चाल तो ओरो सपनो काय बार सासो वच। ई भीमू एस राठोड काय बार एक 13 एकर जागा लेमेलो छ, जो इंडी तालुका माई। वत हरेक काय बार जो कुणसो फ्रूट चावच, नारेळ पाणी, अंगूर, केळा, लिंबू, काई चावच, सपोटा, से काय बार घालरो छ ई भीमू राठोड। ओर बदले अब ई काय बार दकाळरो तमेन राजेश करके छ, राजेश राठोड पूना। एक्चुअली बीजापुरे माई नानक्या सो जो तांडे माई जन्मल छ बीजापुरे माई, आज जो राजेश राठोड काय बार पूना मुंबई काय बार एक घण म्यानेर सोबत रच, वोन भी कोटी कोटी प्रणाम करा छा। पाप, हमेन देख तो काय बार, कनाई भी काय बार हमेन प्रेमेती काय बार काई तो देते रच, वोन भी कोटी कोटी प्रणाम करा छा। ई से हम कसेन का छा कतो काय बार, हम जो दकाळरे छा इतिहास, सारी भारत देशेम हिंडन, उंदर फोटो काढन हम पब्लिक कर मेले छा, जो वायार फोटो विये, फंक्शनेर फोटो विये, हरेक फोटो विये, सेम घालन काय बार हम पब्लिक कररे छा। एक एक लोक काय बार केर केर को फोटो घालच, राजकीय व्यक्तीर फोटो घालच, हम हनु घालानी। अब देख ई माता छ जो, ई माता जो किशन भाऊ राठोडेर माता छ, जो राजमाता कच न, ऊ राजमातान कोटी कोटी प्रणाम करा छा। अत किशन भाऊ राठोड आपणो धर्मगुरु बाबूसिंग महाराज, जीतू महाराज सोबत छ, ये भी काय बार आपण समाजे वास्ते काम कररे छ, खुशीर वात छ। का कतो कना काय बार समाजेन काई ती थोडा बिगडाव आव तो, ये संत मंत लोक आतानी काय बार आंग आणो, समाजेन काय बार वगट करन चालणो, ऊज हमार प्रार्थना छ। का कतो गौडा लोकू माई अस संत लोक छ, हनुज काय बार लिंगायत लोकू माई अस संत लोक छ, कतो पण काय बार ಮೂರು ಕೊಟ್ಟರೆ ಮಾವ ಕಡೆ, ನಾಕು ಕೊಟ್ಟರೆ ಅತ್ತೆ ಕಡೆ न जाणो। का कतो जो ये आज एक संत मंत लोक काम न करो काय बार, जो समाजेन आचो मार्ग वताये वास्ते, वो काई खेतारी लेणो न, वोनून काई बाल बच्चा छेनी, काई छेनी। खाली समाजेन आचो मार्ग दकाळणो, आचो संदेश देणो, जना काय बार संत मंत वच। आज जो एक शिवकुमार स्वामी कन वेतो जो तुमकुरे कन, आज ओर मठा छ, जो घडी आचार्य स्वामी आज स्वर्गवासी वेमेले छ। अत म दकाळरो तमेन धनराज चव्हाण, जो हरिचंद राठोड दकाळरो छू म, ये भी काय बार जो समाजे वास्ते आचे काम करत छ, हमेन कती भी दकाय तो काय बार खुशीती काय बार वाते करन, काई ती प्रेमेती काई देन जावच, असे महा दानी लोक छ। हम ये कसेन काचा कतो कांबार, कोई भी कांबार जो मनक्या आज या सवार चले जाया, आपण सोबत काई आयेनी, फिर भी एक जावच, आचो या बल्ला, वो काई किदो, काई न किदो, ऊज मुख्य छ। अत म दकाळोचु म सुनील चव्हाण, सुनील चव्हाण भाई छ डॉक्टर, ओरो वाया वेरोच, ओर वायार फोटो घाल मेलोचु। का कतो घण आचे ती कांबार वत वाया हुयो, वत कांबार जो वाया माई घणे लोक आये ते, आचे आचे वीर वाळ लोक, ईज कांबार सुनील चव्हाणेरो भाई छ, वत वाया जबरदस्त हुयोतो, ऊज हत कांबार घण कांबार खुशी ती वाया हुयो। जो वत हमेन बलाये ते कतो मुंबईरो छ एक मोटो सेठ, मोटो कलकोरी में मोट बिल्डिंग मामलो छ, घणो आचो मनक्या दिलदार छ, समाजे मा आचो कळकळी व्यक्ति छ, हमेन कनाई तो खाली हाते ती मेलो का, असो एक महादानी छ, वोर नाम छ श्रीचंद पवार। ई श्रीचंद पवार ओर फैमिली को सोबत छ, और सतीपति सोबत और पोतीर सोबत फोटो कडान घालो छ, ई श्रीचंद पवार। ई श्रीचंद पवार भी हमेन ओ वायान बलाये ते, हम कांबार गे ते, हमेन कांबार काई देस दिने, हम खुशी बात, हमेन कना वना जो कलकोरी जात्रा छ, बलाते रच, हमेन कांबार घणो आची ती कांबार देखत छ, जो हमेन खाणो खाले टेम भुंडिया हड़का भी दच, ई श्रीचंद पवार भिया उन कोटि कोटि प्रणाम कराचा। का कतो मनक्या आज या फिर भी चले जाया, पण यादे तो रे जावच। ई जो दकाळोचु म शंकर पवार, ई ऑल इंडिया बंजारा सेवा संघेरो डॉक्टर शंकर पवार भिया सामान्य व्यक्ति काव। जो शंकर पवार भिया कांबार समाजेमा एक हीरा छ, ऊ हीरान कताई कदेक भुले वेनी, हीरा कताई कांबार वेनी, ई उमेश जाधव करन छ, मुंबईम रच, ऊ भी कांबार हमेन धनसहाय करतो रच, फिर भी कांबार जो हमेन काई करते रच, उन हम हरदे लेते राचा, जो राम राठोड़ विये, ई उमेश जाधव विये, हनुज कांबार जो आपण श्रीचंद पवार विये, हनुज जो अब राम राठोड़ दकाळोचु, ओर फैमिली दकाळोचु, ओर याडी, और वोर जो धर्मपत्नी दकाळोचु, फिर भी कांबार जो मन केर फोटो मळेच ओर घालोचु, कोई रीस न करणो, ऊज मार प्रार्थना छ। जो अत जो कांदे पर हात घालन बेटो जको कमिश्नर पर कोण कतो कांबार शंकर पवार छ। ऊ जीएसटी कमिश्नर छ, शांत कुमार, ओर हाते पर कांदे पर हात घालन जको आपणो समाजेरो एक हीरा, जो गोर गरीबेरो गोळ, मीठो दात, जो ठाणा माईरो जको एक राजा, मुंबईरो बादशाह, जो शंकर पवार। ए शंकर पवार भियान कोटि कोटि प्रणाम कराचा, ऊ कांबार भागातो। अब तमेन दकाळोचु म एक सेवालाल जयंती फोटो छ, ई कांबार सेवालाल जयंती कांबार जो गुलबर्गाम हुई जको, जो कतरी सुंदर आपण बाईयो छ, ये से हम कसेन दकाळ कतो आपण इतिहास रिये, आपण इतिहास कांबार कोनी भूला करकेन। का कतो हर एक फोटो घालरोचु म, आपण याडी, मारा काकी, दादी, नानी, फुफी। जो ई डॉक्टर उमेश जाधव भिया, ई डॉक्टर उमेश जाधव भिया एक असो मनक्या छ, जो भोळो मनक्या छ, जो ऊ किदो जो काम कांबार लोकुन आचो कोनी लागो, काई बल्ला कोनी लागो, हमेन तो आचो लागो। का कतो किदो जो काम हमेन, जो आज न्यू दिल्ली न दिटे जको लोक दिटे, हरिद्वार न गे जको गे, जो दिल्ली माई कांबार सारी आपण समाजेर जो लोक जो कतकत सुते, कतकत खादे आचे, जो एसी रूम सुते, असो एक मनक्या कोई रतो कांबार उमेश जाधव छ। ऊ सवार हो छ, उन कना भूला कोनी हम, हमार आंकीम पाणी आवच पडगोज कांबार, हम दी दाड खाणो खादे कोनती, अतरा हमेन बेजार हुई छ। फिर भी कांबार समाजे में कांबार असो हीरा जन्म लेणु तो घण खुशी छ। आज ऊ कोर जीतो छ, तम जाओ, कतरा लोकुन सेवालाल झंडा झुलावच, सेवालाल जयंती बनावच, कतरा लोकुन ले जावच, तम देखो गोर भाइयो, का कतो जात जात रच, वात वात रच, समाजेरो मनक्या साथ रच, कोर साथ वेनी, ऊज हमार प्रार्थना छ। एक आपणो जातेरो मनक्या वेतो, आपण समाजेरो साथ वेतो, ए कांबार एक समाजेरो हीरा वेतो, पूर्वे ती पश्चिम, उत्तरे ती दक्षिण, गोरमाटी एक करेवाळो कोई तो डॉक्टर उमेश जाधव भिया वेतो। लोकुन आयेन जायेन ट्रेन बनान, वो कांबार समाज भुके ती न मरणो करके कांबार ट्रेन में खाणो, काई चालच बिसलेरी बाटल, से कांबार देन वाट लगाड़ेवाळो कोई तो हीरा ई उमेश जाधव वेतो। असे व्यक्तिन कांबार पटक नाके, भगवान आपणेन घणो आचो करिये काई? ऊज हमार चिंता छ। का कतो आज कोर जीतो छ, वोर घरेन जाओ, काई काई करच देखो। का कतो एक एक लोक जो आपण समाजेर खान दूसरे कांबार वग जावच, उन हम काई कानी, फिर भी कांबार समाजेरो मनक्या समाजेन विये, जो कोरेन कोर विये, गोरेन गोर विये, हम काई जास्ती कानी। का कतो समाजेरो एक मनक्या जीतो तो कांबार आज दिल्ली माई मिनिस्टर तो ऊ समाजेरो शान, समाजेरो मान, समाजेर कीर्ति, देश विदेशे में जावाती, बंजारा समाजेरो मंत्री वेगो करकेन, अस आपण बंजारा समाजेर कीर्ति आज विदेशे में जावाती। पाप, ई जो शंकर पवार भिया तड़के माई ओर प्रचार किदो, तड़के माई काम, अतरा तड़को तो, 48 डिग्री तड़के माई आये पाप। एक आरदार कांबार सारी हळ्ळी हळ्ळी घूमो, मार गोरमाटी वोट घालिये करकेन, फिर भी कांबार वोट थोड़ा बहुत डिवाइड वेगी, गोरमाटी वोट घाले, पण कांबार थोड़ा बहुत गोरमाटी घाले कोनी, जना आपण गोरमाटी ती कांबार भी पड़गो करके केणु सकच। जो वन साइड गोरमाटी जो वोट घाले वेते तो जरूर उमेश जाधव भिया जीत्यातो, आपण कीर्ति दुनियाम रेवाती, आपणो शान मान बजावातो। आज कांबार कोर जीतोच, ओर घरेन जाओ, तमेन काई काई दच, कत सेवालाल जयंती मनावच, रामराव झंडा झुलावच, कत कांबार आज हम दिल्ली देखाचा, आज आपण गोरमाटी कत कत दिल्ली देखाच कोर देखो। का कतो कनाई कांबार जो वोरो लोई वोनज वियच, याडी जो पालन करच बेटान तो कांबार, वोरो बेटा ऊ कांबार वोन देखच, ओर बदले मासीन नाही देखेनी, जो आपण जो याडी वेती जू वेती उमेश जाधव, हनुज कांबार गोर समाजेरो साथ देतो उमेश जाधव। सारी दुनियार गोरमाटीन एक करतोतो उमेश जाधव। असे गोरमाटीर जो आपण बेटान कांबार आपण गुलबर्गा पटक नाके, कतरी कांबार इतिहास पड़गी, 40 वर्षे लार आपण गोरमाटी चले गे। कत वजता आज ओरज कांबार चर्चे चालच, गोरमाटी पटक नाके, पटक नाके, पटक नाके। एक एक गोरमाटी उमेश जाधव पड़गो तो कांबार घी पोळी दूध खादेच, जसे कांबार मानु नाम कोनी, फिर भी कांबार जो एक कोई मनक्या कांबार असो, जो तो घी पोळी खान कांबार एक स्वामी कन जावच, पड़गो तो कांबार वो राजी मातो खराब करे वास्ते शाल सन्मान करावच, असे गोरमाटी बी लोक रच, ई कतरा अन्याय छ। का कतो गोरमाटी पड़गो तो कांबार चार दाड दिना खाणे खादेनी गोरमाटी, एक एक लोक रोते बेटेच, का कतो एक एक लोकुर अस हकीकत हुईच, पण असे गोरमाटी लोक आपण जको कांबार, आपणे कांबार हमूलाल महाराज, मिट्टू भुकिया, जो आज जेतालाल, जो तुळजा भवानी याडी आशीर्वादे ती आपण आंग आये ते, फिर भी आज 40 वर्ष लार चले गेचा, कोण भगवान बचावच को आपणेन मालम छेनी। आज कांबार गुलबर्गा माई आपणेन पूछेवाळो कोई छेनी, ओर बदले आपण लार चले गेचा करन हम के सकाचा। आज केनी भी कांबार ट्रांसफर विये, केनी भी कांबार कष्टाई विये, केनी भी कांबार तकलीफ विये, फटको उमेश जाधव फोन करतो, ए ना उमेश जाधव रे कतो लोक चमकते ते, कोर कोर चमकते ते। आज कोई चमकेवाळ छेनी। ऊज ई छ। आज शंकर पवार, उमेश जाधव, नरेंद्र राठोड़, ये तीन कतो राम लक्ष्मण ने जोड़ी वेती, ये कांबार उमेश जाधव रन आपण शंकर पवार। ब्रह्मा विष्णु महेश, जो नरेंद्र राठोड, शंकर पवार, हनुज जो आपण उमेश जाधव ते। असे लोक आपण गमा लिदे, जो गमा लिदे, फिर भी आंग कत मोको मळच, भगवान देतो, तो मोको राय तो आंग कांयबार तो जिताओ, का कतो समाजेरो जो हीरा वेतो उमेश जाधव, ओ नाजम पटकन कांयबार, खड कांयबार, परेशानीम छां, फिर भी आंगती आपण गोरमाटीन अक्कल आणो लागोच, समाजेरो कांयबार कीर्ति जाणो लागोच। का कतो कदई कांयबार हम केनी अत टार्गेट करानी, केनी वाते करानी, फिर भी म समाजे वास्ते कांयबार हम वाते कर सकाचा, का कतो समाजेरो एक मनक्या पडगो तो कांयबार हरेक लोकुन दुख वच, हरेक लोकुन कांयबार कष्ट वच, ओर बदले हम वाते करेचा। कोई हमार बारे कोई चर्चे करे छेनी, कोई हमेन भांडेर छेनी, फिर भी कांयबार हमार प्रयत्न हम करते राचा। जय सेवालाल, जय सेवालाल, जय सेवालाल। आपण कुरकुरेम जो प्रल्हाद जोशी करन छ, पाच बारी विन किदे। ओन जो ते लिंगायतेरो स्वामी हुबरो तो अपोजिट करन केन, ओन स्वतः लिंगायत समाजवाळ भानन तू हुबरणू न करन केन, ओन कांयबार गपचुप कर नाके। पण भी कांयबार आपण गोर समाज हनु कोनी किदे, आपण समाज वास्ते जो हुबो तो वत गोरमाटी समाजवाळ जो हुबे ते। एक मनक्या दिलो चुम 4000 वोट खादो छ एक मनक्या, और तांडरी हुबर तो ऊ भी हुबो तो बाप। जो आपण गोरमाटी, गोरमाटी हुबरन कांयबार वोट खादे। जो कांई भी का, आपण स्वतंत्र भारत देशेम कोई हुबर सकच, पण कांयबार ओन तो पक्का मालम छ कि पडूचू करन केन। पण वोट खाए वास्ते कोर कोणती कांयबार जो कांयती वग जाचा, लोक वकणू न करन प्रार्थना मांगा जात राच। जितानी मात्र पडूचू गॅरंटी करन हरदे कांयबार, एक एक लोक कांयबार जो वोट डिवाइड करे वास्ते हुबरच, उंदुन हम कांयबार कांई केरवेनी। जे वेळा कने कांयबार आचो सोच रेणो, आचो योचना शक्ति रेणो, आच वाटेन चालतो कांयबार भगवान आचो करतो रच। जो अत किशन भाऊ राठोड असो मार्गेन चालू करतो कांयबार गोर धर्म स्थापना करणो, म सारी भारत देशेन दकाळणो, हनु करन ओर एक नियम छ, ओरो कांयबार एक प्रॉमिस छ। का कतो गोर धर्म स्थापना किदो तो मार गोर बंजारा मन हरदे लिये सवार। हनु, आज कांयबार जो हिंदू धर्म स्थापना करन चलेगो शंकराचार्य आज हरदे लच, जो बसवेश्वर धर्म स्थापना किदो, जो आज गौतम बुद्ध धर्म स्थापना किदो, से लोक हरदे लच, जो कांयबार आज जो आपणो किशन भाऊ राठोड जो एक धर्म स्थापना करोच गोर धर्म, ओर कांयबार जो कीर्ति सूर्य चंद्र ले उर्वी है, जो गोर धर्म स्थापना वेणु, ऊज हमारी जरूरी छ। का कतो गोर धर्म का जको आपण भाषा, आपण बोली, आज जातो, ऑस्ट्रेलियाम गो तोई गोरमाटी ऊ वाते करच, लारो पाणी भिया खाणो खावा करन केन। जो आज यूएसएम डॉक्टर दयानंद नायक छ, ऊ भी ऊच कच, भिया आजो भिया खाणो खो भिया करन केन। आज कांयबार नरेंद्र नायक करन छ, कांयबार ऑस्ट्रेलिया माई ऊ भी आजो भिया खाणो खो करन कच। जो कांयबार आज पाकिस्तानेम गोरमाटी छ आपण, ओर बदले हरेक लोक गोरमाटी एकच बोली करच, ऊज गोरमाटी छ। जे बदले असे वीर वराळी लोकुन कांयबार भूलणो न, वीर वराळी लोक साप गोरमाटी माई समाजे वास्ते जन्म लिदेच आचे आचे लोक, आचे आचे समाजेम नाम कमारेच, ऊज हमार प्रार्थना छ। फिर भी तम भी आचो काम करो, आचो नाम कमाओ, कनाई कांयबार वको मत, कनाई वको मत, वको मत, वको मत। जो तमेन कोई आज पिसार लालच वताय, कोई तमेन कांयबार पिसार कांयबार जो ई वताय, पण कांयबार आपणो समाजेरो गौरव कनाई करी मळ। आज जो कोर जितगोच, पण आज पडगोच गोरमाटी समाज। कोरेर गोरेर लड़ाई वेती, जो कोर जितगोच, गोर कांयबार पडगोच। सारी इतिहासेन आपण जो हिस्ट्री माई कांयबार गोर पडगो, गोर पडगो करन कच। जो लार आपण जो लोक वेते पाप घणे आचे आचे वीर वराळ लोक वेते, पण उंदुकन पाप लकणी कोनी वेती, सिका देते कोनी। ये ब्रिटिश लोक, पापी लोक आपणेन कांयबार चोर बना नाके ते। जो जन्म वे साती कांयबार चोर सर्टिफिकेट देते ते का गोरमाटीन, ये चोर छ करन केन। असो आपण लोक कांयबार कांई पाप करमेले ते, लार जमीन मालम छेनी। फिर भी असो ये ब्रिटिशवाळ कांयबार आपणेन चोर बनान आपण समाजेर इतिहास घडायेन छोड़े कोनी। आपण समाजेर कांयबार जो वीर वराळ लोक कांई कांई किदे, कांई न किदे, केरी इतिहास आज कती छेनी। फिर भी कांयबार आज इतिहास घडेवाळ लोक आवगेच। इतिहास घडेवाळ लोक जन्म लिदेच, उंदुन आपण साथ देणो लागोच, ऊज मार प्रार्थना छ। का कतो आज इतिहास घडगी, आपण 5 वर्ष जो उमेश जाधव एमपी वेतो, दिल्ली जान झंडा झुला नाके, दिल्ली माई आपण याडी, मार काकी, दादी, नानी, फूफी नाची जको इतिहास आज भी तम आपण यूट्यूबेम देख सको छो। जो रेलेम नाची जको आपण याडी देख सको छो। जो रेलेम बेसन पाणी पीरे, खाणो खादे, कती भूको न मरणो हम गोरमाटी केन। उमेश जाधव भिया कांयबार सेन खाणो पार्सल करन मेलो जको, यो कुड़ा भी मार यूट्यूबेम छ। असो एक महान समाज सेवक, समाजेरो महा कळकळी व्यक्ति, समाजेरो एक एकता करेवाळो, समाजेरो एक हीरा, समाजेरो एक कांयबार गोळ मीठो दाग, समाजेरो एक कांयबार पूर्वेती पश्चिम, उत्तरेती दक्षिण एक करेवाळो, जो रात दाड कांयबार रबेवाळो, समाजेर कांयबार कती भी कांयबार ट्रांसफर वे, कती भी तकलीफ वेजाये, कती भी गोरमाटीन कांयबार कष्ट वेजाये, केन भी कांयबार टिकट चाये झेडपीर, केन भी चाये तालुका पंचायतीर, केन भी कांई ते वेगो तो कांयबार फटको फोन किदे तो उमेश जाधव तो हरदे आतो तो। आज आपण समाजेर वत कोई छेनी, जो खादो, जो वत हांगो जो वेगोच समाज। ओर बदले हम कांई काचा की आंगती आपण समाजेवाळो सोचो, समझो, आचो काम करन दकाळो, ऊज हमार प्रार्थना छ, ऊज हमार प्रार्थना छ। जय सेवालाल, जय सेवालाल, जय सेवालाल। फिर भी म कांयबार जो वाते कररो छू, कांई रिसेम कररो कोनती, कांई कररो कोनती, मारो समाज पडगो करन केन मन मारो दुख छ, ओर बदले कररो छू। कोई कांयबार रीस न करणो, ऊज मार प्रार्थना छ। कोई कांयबार जो हमेन फोन करन चमकायेर भी कोशिश न करणो, का कतो हमार जो लोक साथ छ, घणे लोक साथ छ, ओर बदले हम कांयबार समाजेर आशीर्वादेती कांयबार हम पब्लिक करते राचा, आचो संदेश दाचा, आचो सोचते राचा, आचो देखन चालते राचा, कती भी हमेन कांयबार, कती भी हमेन लोक बलाते रच, बलाते रच, कती वाया विये, कती सगाई विये, कती जो घरपट्टी विये, कती जात्रा विये, कती कांयबार जो पुण्य तिथि विये, कती कांयबार जो आचो कार्य विये, गृह प्रवेश विये, अस कांई एक मार आचो आचो कार्यक्रम मन कांयबार लोक बलाते रच, एक एक मिना पहला बुकिंग करच, ऊज मन घणो खुशी छ। का कतो असे वीर वराळ लोक मन एक्झाम्पल हैदराबाद राजू सभावट बलावच, हनुज आपणो जो हाथणीरो शिवकाशी बनायो जको किशन भाऊ राठोड भिया बलावच, जो आपण मुंबईरो बादशाह, जो ठाणारो राजा, जो गोळ मीठो दाग, जो सेवालाल महाराजेरो शिवारो महान भक्त, जो सेवा नायकेरो बेटा डॉक्टर शंकर पवार भिया बलावच, हनुज कांयबार जो मानवतावादी देवता पुरुष श्री लक्ष्मी तिम्मप्पारो महान भक्त, जो बोरबंडा तांडा यादगिरी माई छ जको आपणो एक महान तिरुपतिरो भक्त श्री श्री नरेंद्र राठोड बलावच। हनुज कांयबार आपण समाजेर घणे आचे आचे लोक बलावच। जो उमेश जाधव भिया तो मन घणो बलावतो तो हरेक कार्यक्रमेम, ओर बदले हम कोटि कोटि प्रणाम कराचा उमेश जाधव भियान। फिर भी कांयबार जो आज ओ पडगोच, ओन धैर्य देणो भगवान, ओन कांयबार आंग भी आचो खुर्ची अधिकार म्हणून प्रार्थना मांगाचा। फिर भी कांबार समाज आज एक जागा वेतीती, उमेश जाधव भ्या घर लोक बेसे वास्ते, 1000 लोक बेसन, 1000 लोक कष्टा सुखान पूछे वास्ते जागा वेतीती। आज वो जागा आपण गोरमाटी गमाली देखन कन हम सोच सकाछा। का कतो अस जागा मळ कोनी, अस धैर्य ती कांबार गोरमाटी वगत करायला कोई कोनी मळ, उज हमार प्रार्थना छ। आन तोई सोचो, समजो, आन चालो, उज हमार प्रार्थना छ। जो मुंबई ती, जो हमेन घणे लोक फोन किदे ते, उमेश जाधव पडणो न, उमेश जाधव पडणो न करके। पण उमेश जाधव भ्या वास्ते जो मुंबई ती लोक आये वेते ओर घाले। फिर कांबार जो 10% लोक काय, 90% आये कोनी। थोड़ा बहुत उमेश जाधव भी, थोड़ा बहुत तप किदो। का कतो थोड़ा लोकून बलाय वेतीती, का कतो लोकून बला तो कांबार आवते वो, थोड़ा बहुत पैसा खर्च करे कांबार, जो उमेश जाधव बलाय वेतो तो काई तो खाली 13,000 वोट लिदो तो कांबार डिवडे जावाल ती वोट, हम जावाल ते। पण कांबार काय को वेगी, वेगी, वेगी। फिर भी कांबार आंग मोको आयो तो कांबार भूलो मत। समाजेन आंग लाओ, समाजेर उनक्यान जिताओ, समाजेर उनक्यान कांबार एकता ती कांबार आंग करो, उज हमार प्रार्थना छ। कति भी वाया रतो, कति कांबार जो तमार घर पट्टी रतो, कति कांबार जो गृह प्रवेश रतो, कति आचो कार्यक्रम रतो, मन कॉल करो। मार मोबाइल नंबर छ 7975665317, 9535508052। अजी बारी कुछ देखो, 7975665317। अजी एक नंबर 9535508052। कॉल करो, हम जरूर जरूर आवाछा। पण आठ या 10 दाड़ पहला केणो, कतो हम टिकट गी काढाछा, बुकिंग करलाछा, थोड़ा बहुत एडवांस में घालणो। का कतो हम बेंगलुरु में राछा, बेंगलुरु ती तमाकन आणो लागो छ। और बदले जय सेवालाल, जय सेवालाल, जय सेवालाल। जो दी दाड़ा कार्यक्रम रतो हम 10,000 पयलाछा, एक दाड़ा कार्यक्रम रतो 6,000 पयलाछा। का कतो अमाउंट भी के देणो लागो छ। एक एक लोक बलाव छ, जा टाइम 1,000 रुपया, 500 रुपया देना हो छ। और बदले हम कांबार पहला केलाछा कि दी दाड़ा कार्यक्रम रतो 10,000 पयलाछा, एक दाड़ा कार्यक्रम रतो 6,000 पयलाछा। जय सेवालाल, जय सेवालाल, जय सेवालाल। अब कांबार देखे कांबार, हाँ, इकरले छ छोरा छोरी, कांबार कष्टान आणून केमले छ। अब तू वाया करे काय की बेटा तो रे? मार सासू दास की। सासू दास की, गोड़ी। सासू होती 50 रुपया मांगो। हाँ। 50 दिनी कोनी, झाड़ू लेलेकर 20 रुपया दिनी। हाँ, जोको। जोको रे मार सासू की बेटा। हाँ। घरे माय जाताणी छचापरे दवाखाने ले का के। हाँ। तो मार तांडरी काय की, वरा है, वरा। हाँ। छचापरे ना दवाखाने ले जाना के। हाँ। म काय की जना, माकन पिसा छे ये। हाँ। हुड रे झाड़िया की मत। हाँ। हाँ। हुड रे झाड़िया की जना, म काय की? झाड़े भाणी बेकर के दो का? हाँ, भाणी ती थोड़ा को। हाँ, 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 हाँ। थोड़ा को, थोड़ा को। हाँ। पण हार्पिक दिने, रोजी काय बा, सुपली, बरस, से घालताना, सासू, ससुर, साळे, साळी से आता ना, मने से थोड़ा की। हेलो, भाई, हाँ, हाँ। तार साळी कितनी ती? मार साळी 101। 101, वाह। साळ, साळ? साळ 101। 101 साळ, साळ, हाँ, हाँ, हाँ। सासू कितनी थी? सासू 101, सासू। ससरा? ससर दीस। हाँ, हाँ। ये, हाँ, अच्छा काम करना चाहिए। हेलो भाई, हाँ, हाँ। छोरी काळी छ कि धोळी ती, वाया की तुझको? छोरी काळी छ कि धोळी ती? छोरी। हाँ। अंधारे मा गेला तो लाईट लागते। हाँ। लाईट लागते तो वजाळे। हनु भाई, हाँ, हाँ। बाय, बाय, बाय। मरमंची रो सुभाष गायक रकेना। सुभाष जो गायक मरमंची रो, सारी आपण दुनिया मालम छ। खर खुशी बात है। सोबा, एक दिवाते का काय नहीं, महेश ब्यार बगे। तू भारी एंटरटेन तो वेलकम। हाँ? दिवाते का सुभाष काय नहीं। हाँ, एक मिनट। हंसते रहो, हंसते रहो। ओके भिया। महाराज की जय। बोलो रामराव महाराज की जय। बोलो याडी माया की जय। गप्पच बैठे। सेम। धन्यवाद, धन्यवाद। वाल्मिक नायक। हाँ, संगठेर माई आज एक आचो मुखंड, सेन सातेर माई लेताणी काम करेवाळो वाल्मिक राठोड भिया, मने सावती 501 रुपया भेट आवछ। अजी ई संघ बढतो जाय अन आपण गोरमाटीर माई एकता लावतो आय कनके, धानी कनकेर माई धन्यवाद, धन्यवाद बोलू छु। असो डान्स मार भाई, सुपर, मार। तब मार। मारो बुरिया गमागो भाई संगीत दांडे मा। कसा करणा जणी रे तो ना, बेटा होटो खरगो मन्ना। बहुत खूब। कष्टा करणा जणी रे तो ना, बेटा होटो खरगो मन्ना। कष्टा करणा जणी रे तो ना, बेटा होटो खरगो मन्ना। Right, right. हवे ई छ। एक बारी। क्या बात है, वाह, वाह। वाह। देख, गीत सांभळ। वाह, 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 वाह। 50,000 माणूस फिक्स। 50,000। कोई दो एक जाग बेसो, कोई एक जाग बेसो। दो एक जाग बेसो, दो एक हुबरो। हुबर, हुबर, हुबर। हाँ, हाँ। हनु र, हनु, हनु, याडी, हनु र। वाह रे वाह, वाह रे वाह, वाह रे वाह। 1 मिनट हात घालो, 1 मिनट हात घालो। कन कन छुटो, कन कन छुटो। हनु। वाह रे वाह, वाह रे वाह, हाँ। ओके, अरे। आज हम मलकेर वात, मलकेम केते हुये जो मलक छ। सब निकाल तू बोल। हाँ, ये मलक छ, कांई हमारो हनुमान नगर तांडो, हनुमान नगर तांडो का हमार जो आपण महेश चौहान रो भाई रो बेटा रो का हमार आज शुभ विवाह छ। ओ बेटार नाम छ विघ्नेश। हनु याडी, तमार नाम कांई याडी? चांदी, चांदी आपण याडी छ। ई चांदी याडी केरो का हमार हीरा सिंह चौहान करे तो अत का हमार ये तांडेन का हमार जो पैदा कीदो जेको, मतलब तांडेन का हमार एक ई बणायो जेको आपणो हीरा सिंह भियार धर्मपत्नी छ बाई। याडी, तमार परिचय दे, तमार नाम कांई याडी? ताराबाई। तमार नाम याडी? याडी, तमार नाम? तमार नाम याडी? मुन्नूबाई करई तांडे भैया। वाह, वाह। छेती तम खर सुंदर छो याडी। अब तम गीत लो याडी, गीत लो तो। गीत बोलो। तो। अब तम वो गीत तम पाडनो। तम तो वडी आवो, तम वडी आवो, तम वडी आवो। हनु, हाँ। वाह। गुड, हाँ। वाह। साहेब तरेला, मारी नायकी साहेब तरेला, मारी नायकी साहेब तरेला, मारी नायकी साहेब तरेला। याडी, तू लार बेस, आ खरा मारी की। तू र याडी, याडी। थला बाई तोरा, खुर्ची पाडा, खुर्ची पाडा। बेसाडी, हा। वाह, कांई घुमस मारी याडीन। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। हनु रो, हाँ, हनु। ये हात ऊपर घाला, हनु, हनु। याडी, तू होड स, तू। आज कर सर, आज कर सर। हनु, हनु। फोटो वालू छ। वाह रे।